ທີ່ທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີໄດ້ຮ່ວມມອບເຄື່ອງຊ່ວຍເຫຼືອບັນເທົາທຸກປະຊາຊົນທີ່ຖືກນ້ຳຖ້ວມຢູ່ແປດບ້ານຂອງເມືອງຊະນະສົມບູນ ແຂວງຈຳປາສັກ. ໃນວັນທີ 7 ຕຸລາ 2024 ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ພ້ອມພັນລະຍາ ໄດ້ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມມອບເຄື່ອງຊ່ວຍເຫຼືອບັນເທົາທຸກປະຊາຊົນທີ່ຖືກນ້ຳຖ້ວມຢູ່ແປດບ້ານຂອງເມືອງຊະນະສົມບູນ ແຂວງຈຳປາສັກ ໂດຍມີປະລິນຍາເອກ ອະລຸນໄຊ ສຸນນະລາດ ເຈົ້າແຂວງຈຳປາສັກ ພ້ອມດ້ວຍທ່ານ ອຸດົມສັກ ດີວິໄຊ ຫົວໜ້າພະແນກແຮງງານ ແລະ ສະຫວັດດີການສັງຄົມແຂວງ, ຮອງປະທານຜູ້ປະຈຳການຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງໄພພິບັດຂັ້ນແຂວງ, ພ້ອມດ້ວຍບັນດາພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີ, ທ່ານນາງ ພູໄພທອງ ພິມມະວົງສາ ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກເມືອງຊະນະສົມບູນ ລາຍງານວ່າ, ປີ 2025 ຢູ່ເມືອງຊະນະສົມບູນ ໄດ້ເກີດມີສະພາບນ້ຳຖ້ວມສາມຄັ້ງ, ເຮັດໃຫ້ເນື້ອທີ່ນາດຳ ແລະ ນາຫວ່ານຂອງຊາວກະສິກອນຖືກຖ້ວມລວມມີ 26 ບ້ານ, 1.062 ຄອບຄົວ, 3.849 ຄົນ, ຍິງ 2.481 ຄົນ, ເນື້ອທີ່ນາຖືກຖ້ວມທັງໝົດ 1.043 ກວ່າເຮັກຕາ. ສະເພາະບ້ານຄີລີກໍແມ່ນໜຶ່ງທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບທຸກຄັ້ງ. ບ້ານຄີລີມີສອງຄຸ້ມບ້ານຄື ຄຸ້ມຄີລີ ແລະ ຄຸ້ມຄຳຢາດ. ມີ 392 ຄອບຄົວ, ຈຳນວນພົນ 1.867 ຄົນ, ຍິງ 375 ຄົນ. ໃນນັ້ນຄອບຄົວທີ່ຖືກຜົນກະທົບມີ 30 ຄອບຄົວ, 125 ຄົນ, ຍິງ 89 ຄົນ, ເນື້ອທີ່ນາຖືກຖ້ວມ 48,73 ເຮັກຕາ, ເນື້ອທີ່ນາຖືກເສຍຫາຍ 23,8 ເຮັກຕາ. ສ່ວນພາຫະນະ ແລະ ສັດລ້ຽງຕ່າງໆ ແມ່ນໄດ້ເຄື່ອນຍ້າຍໄປໄວ້ຢູ່ບ່ອນທີ່ມີຄວາມປອດໄພ. ເສັ້ນທາງເຂົ້າບ້ານທີ່ຖືກນ້ຳຖ້ວມມີສີ່ບ້ານຄື ບ້ານຄີລີ, ບ້ານນາຂາມ, ບ້ານເຫຼົ່າ ແລະ ບ້ານໂສໂລນ້ອຍ. ນອກຈາກນ້ຳຖ້ວມທາງແລ້ວ, ຍັງມີເສົາໄຟຟ້າຫັກຢູ່ຈຸດບ້ານໜອງໂນ ແລະ ຕາຝັ່ງເຈື່ອນຢູ່ບ້ານໂສໂລນ້ອຍ. ສຳລັບການຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນ, ການນຳຂອງແຂວງ ແລະ ການນຳເມືອງ ໄດ້ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອສຸກເສີນແກ່ບ້ານທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຄື ບ້ານຄີລີ ແລະ ບ້ານນາຂາມ ໃນສີ່ຄຸ້ມບ້ານ. 101 ລ້ານກວ່າກີບ. ນອກນີ້ຍັງໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອຈາກໂຄງການ UNDP ແລະ ໂຄງການອອກຟາມ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການສ້າງສູນຫຼົບໄພ, ເສື້ອຊູຊີບ ແລະ ອື່ນໆ ໃຫ້ແກ່ປະຊາຊົນບ້ານຄີ ແລະ ບ້ານໂສໂລນ້ອຍ. ຕອນທ້າຍຍັງໄດ້ສະເໜີໃຫ້ການຈັດຕັ້ງພາກລັດຂັ້ນເທິງຊ່ວຍສ້ອມແປງເສັ້ນທາງພາຍຫຼັງນ້ຳບົກ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ການສັນຈອນໄປມາມີຄວາມສະດວກ ແລະ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ ຢາກໃຫ້ຊ່ວຍກໍ່ສ້າງທາງເຂົ້າບ້ານທີ່ໄດ້ມາດຕະຖານ ແບບນ້ຳບໍ່ສາມາດຖ້ວມໄດ້. ຕໍ່ມາ, ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ກໍໄດ້ມີຄຳເຫັນໂອ້ລົມຕໍ່ຄະນະພັກ, ອົງການປົກຄອງບ້ານ, ການຈັດຕັ້ງບ້ານ ແລະ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນແປດບ້ານ ທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກໄພນ້ຳຖ້ວມຄັ້ງນີ້. ກ່ອນອື່ນ, ທ່ານໄດ້ຍົກໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍຂອງພັກ ແລະ ລັດຖະບານ ທີ່ມີຕໍ່ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າທຸກຖ້ວນໜ້າ, ຍົກໃຫ້ເຫັນສະພາບຜົນກະທົບຈາກນ້ຳຖ້ວມຢູ່ບັນດາແຂວງພາກເໜືອ. ຈາກນັ້ນ, ທ່ານກໍຮຽກຮ້ອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນມີແນວຄິດທຸ່ນທ່ຽງ, ເຊື່ອໝັ້ນຕໍ່ການນຳພາຂອງພັກ, ເພາະວ່າຍາມໃດພັກ ແລະ ລັດກໍໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ດູແລເບິ່ງແຍງປະຊາຊົນສະເໝີ. ພ້ອມນີ້, ທ່ານກໍມີຄຳເຫັນຊີ້ນຳໃຫ້ທຸກພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງເອົາໃຈໃສ່ດູແລເບິ່ງແຍງຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນ, ພ້ອມທັງແນະນຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນມີຄວາມສາມັກຄີ, ຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນ, ມອບໃຫ້ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງໄພພິບັດຂັ້ນແຂວງ ແລະ ເມືອງ ເອົາໃຈໃສ່ເກັບກຳມູນຄ່າຜົນເສຍຫາຍລະອຽດ ເພື່ອລາຍງານ ແລະ ລົງເລິກຄົ້ນຄວ້າສະເໜີແກ້ໄຂສ້ອມແປງທາງ ທັງໃນໄລຍະສັ້ນ, ສະເພາະໜ້າ ແລະ ຍາວນານ, ຄົ້ນຄວ້າຊອກຫາແນວພັນ, ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມໃຫ້ແກ່ປະຊາຊົນສຸມໃສ່ການຜະລິດ ໂດຍປູກພືດທົດແທນຜົນຜະລິດທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບ ເພື່ອພັດທະນາຄຸນນະພາບຊີວິດຕາມທິດສ້າງເສດຖະກິດເອກະລາດເປັນເຈົ້າຕົນເອງໃນໄລຍະໃໝ່, ເພື່ອເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນມີຢູ່ມີກິນ ແລະ ປະກອບສ່ວນໃນການນຳພາປະເທດຊາດຫຼຸດພົ້ນອອກຈາກສະພາບດ້ອຍພັດທະນາ. ຕອນທ້າຍກໍໄດ້ມອບເຂົ້າສານ, ນ້ຳດື່ມ ແລະ ໝີ່ ລວມມູນຄ່າ 397 ລ້ານກວ່າກີບ ໃຫ້ປະຊາຊົນທີ່ຖືກນ້ຳຖ້ວມຢູ່ແປດບ້ານຂອງເມືອງຊະນະສົມບູນ ເພື່ອຊ່ວຍເຫຼືອບັນເທົາທຸກເບື້ອງຕົ້ນໃຫ້ປະຊາຊົນແປດບ້ານດັ່ງກ່າວ ທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກນ້ຳຖ້ວມ. ພ້ອມນີ້ກໍໄດ້ມອບຂອງຂວັນ ແລະ ເຂົ້າໜົມໃຫ້ລູກຫຼານນັກຮຽນທີ່ເຂົ້າຮ່ວມພິທີຕື່ມອີກ.